Покушай, покушай, попике комарча. Pero que no viene la cuadrilla. k'isï ma inteni. Sí. André, André. Its k'isï ho. Espera, pues. Vete allá con lo que te estoy diciendo. Dile que te dé. ¿Cómo? ¿Cómo es que puedes venir? Sí, ya lo mueven ahí. Se va a caer, se va a caer en el hoyo. Pero ya, compa. Cuando los niños quieren, Ese, ese, ese. Mi mamá enojada. Oh, joder, ese, ese, gracias, primero tomaste como el ese que ve. Yeah, you wanna sit there? Muy bien, bueno. Sí. Mira que no se fijen. Ya saben. Sí, allá. Mamá, ¿y eso duele? No, a mí lo mandaste, yo no estoy ya. Estoy enviando eso. Estoy aquí con un amigo. Ahí vas a estar en tu casa o vas a salir. Oh, allá está.